Bawur ay çekiyor. Xala mi, qewet bo şima rê. No nanê çiçî yo şima pewjenê? Ê xelî yo, yoxsa ê cewî yo? Cewî nêmend? Nê, nê. Kes no zeman nanê cewî weno? Dano zaman nanê cewî. Şima peki zamanında nanê cewî ward qe? Werde, o. Îs. Belli werde. Ma nanê sûrekî. Nanê sûrekî? Na cewî. He. Sûrekî ma da. Peki nanê gilgilî ya? Gilgilî ma. He. Peki, wayam, şima yî wardo? He. Şima kotî ra yê? Berwan ra. Yanî Qalacixa cêr a. Peki şima nika çi qezîya? Dew erd merdê şima nêmenda? Şima çiçî mendo mesela? Çiçî mendo? Rez mendo? He. Şima kenê xele. Peki pa nehey nêmenê? Nehey bikarê. He. Peki încilî? Încilî çinî yê? Rez? Rez esto, tamam. Peki, mêrdek çi kar keno, wayam? He? Îstayîn keno, sek, sek. Tamam. Xatir de şima. Şima na sergîya mi eşnawa? Şima ma sergîya mi, fotoğraf sergîsîya mi eşnê? He, şima qe amê? Ha. Bêrê zîyaret kerê, vana hêgan em şima bîyaro. Evet, tamam. Tu dîya hêgan em sergîya mi? Yok, engel yok. Sen yok. Cumhuriyet. Cumhuriyet nasıl ya? Kaçıncı sınıf? Dördüncü. Sizin o, sizin sınıfı getirmediler? Yok. Sınıf aşma nerede? Mahlîn Obay wa biyaro bonda. Selahattin Xoca wa mi pêro riştê. Demek raşt nêvato. Ha, wa biyaro, ma bir. Evet. Şima tamam, wa hêgan em şima biyaro. Bêrê seyr kirê. Zaten belaş a, herkes yeno. Tamam. Oldu. Xatir de şima. Evet. Allah şima ra razî bo. Şima ya.